Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon mo, gitalgipa video-ona. Nagimang ripengrang, da·o na·simang video-ko nikbaha. Ian da·ororo social media-o viral ong·enggipa video ong·a. Ian rama soroko mikka balwa dake ga·ake gure gipokni ga·ake donggipani gimin da·o na·simang video-ko nikbaha. Ian tol·ama bebema aro badia biapo badia songo iani gimin mamung talatani uiatani dongja. Uni gimin bang·a manderangan iako iade kakketan ong·a ineba video tarigiparang donga. Indiba bang·batan ia fake videosa, views-na tarigipa videosa ineba agangiparang bang·a. Uni gimin ripengrang, ia video-ko nigenchim ong·ode anga an·tangba fake video gitasa nika. Na·simangara maidake nika, comment-o comment ka·e aganatbo. Anga an·tangde fake video gitaba nikaimo, maina da·ororoni chasongde dingtang dingtang apps-rang, rokom chokkom dakgipa apps-rang donga. Uni gimin edit ka·na gita kakket aro bebe dake tarina man·gipa apps-rangba donga. Uni gimin angaba chanchia, mitamde agana, iade kakket ine agangipa video tarigiparangba donga. Indiba mitamde iade fake videosa, views-na dakgipasa ine tarigipa video-rangba donga. Uni gisepon angaba video-ko nikoan gipin gipin video-rangkoba nienga, indiba angni nikanioba ia fake video gitasa ong·na gita kraa. Indiba na·simangara maidake nika, comment-o comment ka·e aganatna gita man·gen. Aro mitam mitamde ia video-ko an·ching Garo Hills-on ong·a ine agangiparangba dongengakon. Negen ripengrang, an·chingna bang·a dingtang dingtang video-rangko, fake video-rangko tarie jajaatani kattarangko dakenga. Uni gimin an·ching video-ko nie check ka·na gita nanga, ong·ama ong·ja iarangni gimin ma·sie ra·na gita nanga. Nagimang ripengrang, ian da·ororo social media-o viral ong·enggipa video-ni giminde iarangsan ong·aigen, na·simang video-ko nie ma·sina gita man·aigen, fake ma, real ma. Nagimang da·o joljol Isolni nama kattarangni gimin aganenggipa video-koba iano anga ra·chapatenga. Na·simang ia video-koba chu·gimik ong·e matchote niangna joton ka·bo. Aro da·alosa angni channel-ona gital ong·e re·bagenchim ong·ode channel-ko dakchake donangbo. Jedake na·simang ia channel-oniko dingtang dingtang katta ba koborko knae aro ma·sie ra·na gita man·gen. Sakantikon mitelbea video-ko chakchike nisoanina. Mane iara Gitel Jisuni on·dakgipa, ia on·dakgipa salon na·simang gisik pil·ja ong·ode, Gitel Jisuba agan sikagenok, na·simang baoni re·baa, anga na·simangko uija inode, norokosa wa·alo song·na nanggen, maina wagam chikni jalani song·na nanggen. Ini gimin ia Gitel Jisuni on·dakgipa salon gisik pil·giparang ong·bo, aro ia a·gilsakni Kristanrang maiko dakbatana, miteko olakkigiparangna baten papko dakbata. Isolko olakkina changeba Baibelni niam ritirangko uieba ma·sieba poraina changeba maikana Jisuni chel·angbarang ong·a maina. Muslimrangba Jisuko ja·rikja ong·ode, Hindurangba Jisuko ja·rikja ong·ode, songsarekba Jisuko ja·rikja ong·ode, A·chik Garorang Kristanrangoni kekelan Jisuko ja·rikja ong·ode, Nokgipa Isolchide Apachide mamung saloba sokna man·ja maina. Ia a·gilsakni janggini raman ong·a Gitel Jisusa ong·a. Gitel Jisuko re·genchimode, unosa Nokgipa Isolchide Apachide sokna man·gen maina. Anga na·simangko duko ong·atna agan.